Sai, pergi dulu gosip di rumahna Ibu RT deh. Ih, skater ka. Woi, ada ka sedeka? Ai, nda ada mi, Saudara. Ih, ngapa mami ni? Serius, Kak, baru-baru habis. Kau kalau mintaki sedeka paling nubilang, "Limitki, habismi." Edede. Mending pergi minum ballo ini, Saudara. Jadi, bagaimana ini, Kak? Tidak ada uang. Tenang maki, ada beli chip di sini, Saudara. Ayo mi, pangi. Ayo mi, ayo mi. Oh, oh. Kenapa kau? Ada Dani, ada Dani. Kamae, kamae, kamae? Itu sana, eh. Yudi, bagus ki kapang ini kalau digombalki. Tekamma? Iyo, ayo, ayo ke depan. Dani, cantikna. Cuek. Cuek, nah. Ere, apa ntu penapare malam di kamar kali? Katte sana merutang nginung kopi nah. Oh, mana? Angngapaki? Nanisakkio kamamo? Nanakke lalanga mode. Eh, sanging lammode mamo? Katte niro nginung kopi, doeka nulabbusu tong nupammalli pammodeang. Tenamo gaji nupamma pammodeang, deh. Kopi mo parekanga. Kopi ji pale, mpakkiok-kiokkang. Taengi, nakuparekangki. Nakasia genne, cek lakusareang. Eh, kopinta, eh. Eh, banyak tong kare punna gantu bebene riballe sana carina Pak Dudu deh. Angngapa nek kopi cek lah? Barang ero kamu pinruang di. Eh, suroki, gigili kamar detta ka? Tena gigili, nulabu sedeka nupaballi pammodeang deh. Kana tu bebene teki kamma. Gigili dudu ri doe. Eh, kontrol pelanggar baik lampa nakke mentagi wargaku. Anjing peminat janda biasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, Dani, masukko. Dudukko, Dani. Iya, Bu RT. Se anu, se. Apa? Iya, aku carita. Ri bangngia, iya, masih pagi-pagi, masih gosip mako. Oh, ri bangngia. Ayo, ri bainenna Dani, batena pote-pote, iseng apa napote-pote. Ih, dede, ka punna injo bainenna Mile, Kak. Tukang mamang todong antu. Oh, masa? Iyo. Manna apa bura'nenna jintu nasuro. Oh, kammanjo di? Iyo. Manna apa aja bura'nenna aseng? Dede, tea mako. Memang antu iya manna antu galong apa nasuro ji bura'nenna assassami poeng, ngapami bissa panganreang. Tena mantong antu iya punna bainenna Mile. Eh, kareng apa mami antu bainenna? Dede, tea mako baskinjo de, punna iya janjo kamma memangi. Jari, enak lamban nek kue ballo. Kattemo. Kau baji. Eh, mangang anne. Ananakki mangang tonjo. Ngapa mami ni? Manna nukamma janjo? Taipang, nakke boya. Eh, anjo bayar ri kanakang. Wih, Pak RT. Eh, Demi. Semakin hari semakin gagah, Pak RT. Memang begitu, harus tampan sebagai ketua parlemen pemerintah. Woi, mantap sekali, Pak RT. Sebagai contoh masyarakat ini. Jadi, rencana mau ke mana, Pak RT? Biasa, mau jalan-jalan keliling. Begini saja, Pak RT. Kita saja jalan-jalan ke sana, Pak RT. Siapa tahu ada anak-anak di sana lagi minum-minum. Bukan janda? Eh, bukan minum lah. Ka janda saya kucari ini. Tenang, siapa tahu nanti ada yang lewat, Pak RT. Ka mama'na di rumah. Bawana leppo-leppo. Sama ji dengan istriku, Pak RT. Tiap hari saya disuruh mencuci dan lain-lain sebagainya. Antekamma ni, eri ri sambatera ri tamba. Odo'-odo' dulu. Gampang minta, Mbak. Ayo, balik. Eh, Pak RT, pagi yang kita nah. Memang saya kan? Memang li ballo. Ih, pori ya. Iya. Anjo sampai kue boya. Iya, lampa mina. Ballo apa dikira mina bali? Ballo ase. Ih, sipakna juga ballo ase. Eh, malah siap punna nyemban naria battang. Masa anu kammanjo? Lamma' ri sibattang. Ya tau pun tak pakai dia kalau pau. Anjo punna nganu ase, appaleper ka? Iya. Eh, berapa batu na bali ka? Lima ji. Lima apa? Lima kaca atau lima batu? Lima batu, lima batu. Jalanna ji anu ka? Punna tena kusareko doi. Ada beli chip. Tagala numpa tagala. Te aja. Palanan ni Pak RT. Weh, ri kammana mana pappulang siko kuballi pampangko. Ih, memang dia punya Pak RT-ku yang andalang iya. Eh, te mau gegere dulu, tempa garang kontu. Weh, sallona ganu. Iya sing kata bele pabalu-balu ase anu ka hantu ka de. Weh, cinna manis te punya cinna to. Iya. Tayami, hampirmi battu ne. Nampa tomalla jari bainenna. Tena nakamma injo, Bos. Wih, sallona ganu. Tayami, tayami. Abbere battu sallami lampa. Tadi morro mempo kamappa kamanja. Tarampe-rampe dudu corona de. Angngapami ni Pak RT? Le'ba vaksin ka? Ya sudahlah. Aman negara, Bos. Warga anu kan, warga paling anu kan, paling Korea. Belum paham maki Pak RT. Namanya injo pujiang. Wih. Gimana mi ballo ka? Tayami, nabbere mi battu sallami lampa. Eh, sallona. Jadi, anne. Iya. Anne nukana lima batu. Sini tolo jing. Kata teh ballo anne na ballo. Terus, terus, terus. Masalahnya tuh apa sih? Dia lagi saya jadi salami. Dia singkat teh ballo namanya, kena sarang. Eh, pada teh. Pusing nak, aman nih. Iya, untuk. Ya, tau menteri ya, Kak? Eh, bukan dia, balik ke anu. Eh, baju, baju, pakai bambu, ya, tadi bambu kasih ya? Doro, masa suku ka lagi minum? Tanya tas ka, sambil lewat ceramah. Ini kan tas. Sallo, anu pa nani tippa, eh? Ah, ini bawa mental ini. Di banggaanku tong kenapa minum ini? Asli, asli. Dah, yang anak balu nama kecil kemarin. Dewasa. Apa ya? Pore, pore, pore. Pore barang apa? Pore kacina iya. Pore. Cina. Eh, anre inung mi deh. Ini aku tahan nakki punna balokang manne, kaciluri. Kata yang balok musi, Pak. Eh, Pak RT. Eh, Pak RT. Eh, punna nganu. Iya, asli baru tuh. Pennek, main juing. Punna masalah anu, nia' ngaseng kau benak, punna masalah anu sarang tona. Nah, intina, boleh. Assalamualaikum, Pak RT. Pak. Jari, kau lampai, ntar mau ngomong nyanyi. Oh, iya, Pak. Iya, punna sampai nak nguru'-urusu, kubaliko. Iya, iya. Bu RT, saya lupa gosip yang tadi. Hati-hati ko, Nak. Iya, mau pulang. Lagian juga mau malam. Hati-hati ko. Mariki, Nak. Iya. Eh, Bu RT, Bu RT. Ya, kenapa ko, Dani? Ciniki sai Pak RT injo mae. Di mana nulia, Seng? Di ballo. Nah, nagadang. Nagadang, nagadang. Masa? Ih, ambe memang cini. Ambe benge. Kenapa erang sayang, kana kemae? Eh, kemana kan lari? Malas, eh, malas. Malas, eh. Malas, eh. Oh, dada iya, minna nene Pak RT-na. Nakana la mancini wargana nampa anre jamang inung ballo. Ai paua punna RT. Iyami angngajari nu baji-baji wargana anne iya contoi. Na dada ambe motor. Eh, talingko, naki, naki, naki. Eh, dada, dada,